Mātou tō mai te kua tae nō. Ka aru atu mātou i te mataara nōna, e tae ki tō mātou tuātau. Ka poto nei mātou. E te Atua, mātou e pure akameitaki i a koe i teia tuātau mātou. ʻĀmene. Kia akameitakiia rā tātou e te Atua nō teia rā nei. E īmene mai rā, īmene mai tātou. Pure tātou ki te Atua. E Iehova tō mātou Metua Tapu, te Metua o tō mātou Atu ra ko Iesu Mesia, tei aroa mai i a mātou nā roto i tāau Tamaiti, tei ātinga mai i tōna oraanga nō mātou te tamariki tangata. I roto i teia aiai te akavaitata atu nei mātou ki mua i tōou ra terōno kakā, ma te pati, e te Atua, i tōou ra mana maata, e te Atua, kia pā mai ki rotopū i a mātou, nā roto i tā mātou pureanga i roto i teia aiai, te akameitaki, te akakakā, te akapaapaa i a koe. Te aroa maata tāau i ōronga mai nō mātou i roto i tō mātou oraanga, i roto i tāau utuutuanga i a mātou i roto i te au rā i topa ki muri. I roto i teia atianga, e te Atua, te tuku atu nei i tō mātou ūpoko ki mua i a koe, te akaari i tō mātou inangaro i a koe, e te Atua. E te aere atu mātou ki mua i a koe, e tō mātou Atua e Iehova, i te pure, i te pati i tāau ra tauturu, e te Atua, nō te kōpū tangata o tōou tāvini tei tomo, e te Atua, ki roto i te tūmatetenga i roto i teia tuātau. Ko rātou e mii nei i te mii, e te Atua, e noo mai nei i te nooanga i tērā ngāi, tērā ngāi, tau i tua i tō mātou kōpū tangata. E te Atua ē, te tuku atu nei mātou i a mātou katoatoa ki mua i a koe. Aroa mai i a mātou, e tamariki a te tangata. Ki ea mātou, e te Atua, e oro ei, e rauka ai te pūmaana nō mātou? Māri rā i roto i a koe, e Iesu tō mātou Atu. Tauturu mai rā koe i a mātou, e rauka ai te au tū katoa, nāau e ākara mai, e te Atua, ākara katoa i a koe. Rātou rā, e te Atua, e pure mamae atu nei mātou, kia pā mai koe ki rotopū i a mātou, akapūmaana i a mātou, e te Atua, i roto i te tuātau e tō tāna anō mai i roto i te mea. Kia riro koe, e te Atua, i te arataki i a. Pāruru atu, e te Atua, i roto i teia tū, kia ākara tinamou i roto i a koe, Iesu tō mātou Atu. Te tū ma te akaaka mātou, tā mātou nei ara. Tā mātou ara i te tāiki. Māri rā ia, āriki mai i tā mātou pure. I roto rava i a koe, Iesu Ariki tō mātou Akaora, i pure atu ei mātou. Tōou ra, nāau te pāruru i tōou ra tāvini i roto i teia aiai, te karere e akapūmaana i a mātou katoa. Nōou oki te mana, te kakā e te tapu, mei tēnei e tuātau ua atu. ʻĀmene. Ko te rā tātou, tatau i te tuatua tika a tō tātou Atua. Tamariki nā te Atua, ka rave mai i tā tātou tua tatau mei roto mai i tā tātou tatauanga i roto i teia. Koia Salamo 71, mei te īrava 1 e tae ua atu ki te 11 o tēnei Salamo. Ka o atu tātou i te tatauanga i te tuatua tika a tō tātou Ariki. Tamariki nā te Atua, te karanga nei te reo o te tātā Salamo ki a tātou i roto i teia aiai: E irinaki nei au i a koe, e Iehova, auraka au kia rokoia e te akamā e tuātau ua. E akaora koe iaku i te tuatua tika naau kia ora. E ariu mai koe i tō taringa kia ora. Ei punanga etaeta koe nōku, kia oro tāmou rai au ki reira. I akaue ana koe kia akaoraia au, ko tōku mato e tōku punanga oki koe. E akaora koe iaku, e te Atua, i te rima o te tangata kino, i te rima o te tangata tuatua tika kore e te tangata kino. Ko koe tōku manakoanga, e tōku Atu, tōku irinakianga, e Iehova, mei tōku ouanga mai. I mouia ana au e koe mei te kōpū mai, naau i rave iaku mei roto mai i te kōpū o tōku metua vaine. Ka tāmou rai au i te akameitaki ia koe. Kua riro au ei vavaranga nā te tangata e manganui, ko tōku punanga etaeta ra koe. Kia kī ua tōku vaa i te akameitaki ia koe, i te akateitei ia koe e pō ua atu. Auraka e akaruke iaku i te ruaine, me roiroi au ra, auraka e akaruke iaku. Te tuatua nei oki tōku au enemi iaku, e te uruoa nei te aronga i kimi mai kia mate. E tuatua ana rātou, Kua akarukeia aia e te Atua. E aru, e rave iaia, kare oki e tauturu. E te Atua, auraka koe e akamamao ke atu iaku, e taku Atua, kia ngā ko koe, e te Atua. Te au enemi i tōku nei vaerua, kia akamā, kia pou, kia vaiia ki te akakino e te akamā, tei kimi i tōku nei kino. Ka manako ua rai au ia koe, kare e tukumoe. Ka akameitaki rai au ia koe, nanu ma, nanu ma. Nā tōku vaa e akakite i te tuatua tika naau, te ora naau, e pō ua atu te rā. Kare rai e tika iaku kia tatau i te maata. Ka tāmou rai au i te aere i te maroiroi noou, e te Atu ra e Iehova. Ka akakite au i taau ra tuatua tika, taau anake. Naau, e te Atua, i apii mai iaku mei tōku ouanga mai. E kua akakite au i taau ra au angaanga i umereia e teia noa ai. Me ruaine oki au, me inaina tōku mimiti, e te Atua, auraka koe e akaruke mai iaku. Kia akakite rai au i toou ra mana ki teia nei uki, toou ririnui ki te tangata ravarai te ka aere. Kua teitei roa oki te tuatua tika naau, e te Atua, tei rave i te au angaanga maata. E te Atua e, ko ai tei aite ia koe? I akakite ua mai ra koe iaku i te au tumatetenga e manganui e te maata, ka akaora akaou mai ra oki koe iaku, e ka akatu akaou mai ra koe iaku i te ngai oonu. Ka riro koe i te akamaata mai atu i tōku maata, e ka akapumaana mai rai koe iaku. E ka akameitaki au i te tuatua mou naau ma te napara. Ka imene au ia koe, e taku Atua, ma te kinura, e Tei Tapu i Iseraela. Ka rekareka tōku vaa me imene au ia koe, e tōku vaerua i akaoraia e koe. Ka tuatua ua au i te tuatua tika naau e pō ua atu te rā, kua akamā oki, kua raungara oki te aronga i kimi mai i tōku nei kino. Tamariki nā te Atua, ko te tuatua tika tērā a tō tātou Atua. Kia akameitaki mai ia tātou i te akarongoanga i tāna tuatua tika, te ka riro tāna tuatua ei akapumaana ia tātou, ei arataki, ei kave mai ia tātou. Nōna oki te mana, te kakā, te tapu, teia nei tātou mana. Anō mai teia nei mana. They migrated to New Zealand and lived here for many years. I believe that Dad was working at James Hardie as a mechanic engineer. Around the year of 1987 to 88, Dad moved back to Atiu. He was a maintenance groundsman person at Atiu Primary School. From 2002 to 2018, Dad was part of the agriculture department. From 10th of March 2010 till the last day Dad took his last breath, he was a tiakono for the Cook Islands Christian Church in Atiu. And for 32 years, Dad was the mou moni for Taturoa Oire. This is the genealogy for Dad. Noo a Temini kia Apike Kapuini, anau mai ta raua e rima tamariki. Ko Te Ariki Rakei, ko Apitia, ko Apitoa, ko Kurakiata, e ko Apiti. Rave mai ia Apitoa, noo aia kia Kivaiva Mitiau, anau mai ta raua e rima tamariki. Ko Moeota, ko Matapiri, ko Tiatoa, ko Kapuini, and ko Uea. Rave mai ia Uea, noo aia kia Uatiki o Vaepo, anau mai ta raua e 15 tamariki. That's a lot. And the oldest to the youngest is Tete Uea, ko Tangata, ko Maina, ko Kaura, ko Vaepo, ko Takua, ko Ria, ko Akitao, that's our grandma, Ko Tutai, ko Moeota, ko Teariki Emema, ko Mauauri, ko Rongo, ko Raiata, and ko Uia. Rave mai ia Akitao Rua, noo aia kia Matapakia Tei, anau mai ta raua e 12 tamariki. And the kids, ko Noa, which is passed, ko Vaikiki, ko Matamaki, ko Teinakore, my dad, ko Kimiora, ko Koina, ko Ngamaruma, ko Tangata Oreke, she's passed as well, ko Matapakia Tei Junior, ko Akitao, ko Ngatamaine, which is also known as Aunty Ngavaine, and their baby is Teriapii, which is also known as Apii. Rave mai ia Teinakore, noo atu aia kia Ngavaine no Rupa Aturai. Anau mai ta raua e rua tamariki. Obviously, the oldest is me, Catherine, and then my little brother, Teinakore. Brother. Dad adopted two girls, their names are Ngatokorua and Lalu. And Dad's only got one grandson. And that's Dad's genealogy. I read something. Dad was born on the 1st of February 1959, and he passed in Atiu on the 8th of November 2022. My heart is in all types of strange feelings. 5 days later in the Cook Islands and 4 days later in New Zealand, I'm still here trying to gather and mend everything together. And that's for a fact. It feels so unreal. Before Dad ever thought he wanted children of his own, Dad raised and looked after my uncle and some of my cousins, which Dad happily called them as his own children. I would name them all, but there's too many. Correct me if I'm wrong, but he even got all our names tattooed up on his arms. Leading on to his life, he continued to conquer more in life and came in counter with the love of his life. Knowing that his love had children, Dad happily took and called my half-brother Alan and half-sisters Matabawa and baby Amina his own children as well. Amen. Between the years of 1992 and 1993, I was created by my dad. My mother carried extra weight upon herself to carry my soul and surprise the world with my chunky presence in 1993. A couple of years later, Dad created another seed and my little brother Teinakore made his grand entrance into this world. Several years down the track, Dad and Mum adopted their two younger babies, whom are Ngatokorua and Lalu. Blessings to Dad's heart from my sister. For those who don't know me and never knew I was a child of Teina, I, Catherine Jamie Tei, also known as Kathy, is the oldest out of two biological children of our late father, Teinakore Matapakia Tei. I just thought to put this or something. At the age of an infant, at just 3 months old, I was adopted by my grandmother, whose name is Tangata, also known as Tumeni Mama Kathy. So yeah, it's me. And at the age of 6 months, I left my parents' side and made my first ever plane ride to Rarotonga with Aunty Kimi, by what I can remember, then made my lifelong journey to the land of the long white clouds, Aotearoa, to be with my mum. I have a blurred memory of my dad when I was a baby, but I do remember the first ever time I finally met my dad 5 years later after I left Atiu. On the 18th of December 1998, my mum and I flew over to Atiu for a trip. Once we got to Atiu, we went straight home to our homestead in Te Tiare Ngatangi, Atiu, and I was told to go to my dad and say hi. Now, this is the part. If you know me, when I was little, I was really shy. I never really wanted to interact with anybody. I was always by my mum's side. little girl did, all I did was hide behind her. And I didn't say hi to anyone. But I can most definitely say that I can remember that day. And at this moment, I can feel the first ever hug I got from my dad. And thinking of that brings tears to my eyes. If only I could just have that hug again. After 1998, Atiu trip. A few years later in life, I saw Dad again in Australia, for our cousin Tate's hair cutting, and again thinking of this makes my heart even more achy, that the year of my cousin's hair cutting was the last year I ever saw my old man. I never saw him after that. I spent quite some time with Dad, and again, I was still a shy girl, but I was more talkative. Definitely wish I had more time with him. Since the moment I found out my old man passed, my heart definitely dropped. With no words of lie, my heart was very heavy and sore, and it still is, but I won't show it. But I just didn't know how to feel. So many mixed emotions all at once. That evening I couldn't sleep. I was practically up all night till 6 a.m. and I fell asleep. I was constantly thinking about the fears of what if that, this. And some will say, "Why now? But Dad is gone." And you think of what if that and this. We all go through different emotions, and in my case, it's an emotion that I really can't explain. I wish I wasn't stubborn and took some time out of my own life to go visit and spend some quality time with Dad. But I was real stubborn and didn't want to leave and go to Atiu. And that's the truth. I wish I had that connection that my siblings had with my old man. But nevertheless, I'm forever always grateful, thankful, and blessed that my father created me and brought me into this world. It's never a day that I don't look like that I think of my dad. And I know at the end of the day that he's my dad and will always be my dad. But yeah, I don't really have any fond memories of my dad, which I wish I did. Nā rā, kia orana tātou. Ko te Atua te aroa. E mea mā, kia orana kia kōtou, mei te kia mutu ki te ko rātou ki Tamu i tō tātou turi ai. Tērā katoa tō tātou pēpē, kia orana kōtou. Tō te enua mana, tō kōtou. Te au taonga i raro i tā Tamu mana, kia orana i te aroa maata o te Atua. Te māmā tumu enua, māmā, kia orana koe i te aroa nui o te. Tēnā te karere a Tavini kia koe, uru mai i mua, inā. E irinaki ia koe, e te kōpū tangata, ngā tua. E noo koe ia Tamu. E te reo aroa i reira, mei tēnā ka kāpitiia rāi, noo mai, e noo nei kōtou. Ko mātou nei. Ko Timote e te tama e tāna tei mai nei, Kathy. Nā rā, kia akameitakiia te Atua, ko ia te arataki ia tātou i roto i teia aiai. Inā rā, nei te kōpū tangata ngā tua e rua, i roto i te manako mārōrō e tae mātou ki te ingoa, ingoa mai. E apai mai nei te aroa akapūmaana, mei roto mai i te tangata, tō manava, kia kōtou e te kōpū tangata ngā tua e rua. Kia riro rāi te Atua ei tāmarumaru ia kōtou i roto i teia taime. Nō reira, mā te māroiroi, tauturu i te taime o tō tātou tūmatetenga. Nō reira, nā te Atua e tauturu mai ia tātou. Kia orana e kia manuia. Ono e Georgie. E, thank you Kathy. Kathy, remember you were a little girl, you were right to the side, when you come with mama to the hall. Noo oki i konei a Teina. Ko māua tētai tamariki āpii, a Kathy e maitaki. No, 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 wrong thinking. I know what you're thinking about. Nā te pāpā o Ake, Ake Tauira. E angaanga nō, ko mea kāre māua mai tanu te Ake. Auē te maata i te ara. Tākō roa, aere atu mai nei. Tāroa kē rā ki te angaanga. Nā, pēnā te maata rā, ko mai te ara. I te reira tuātau nā te Atiu enua e tanu i te enua ki te ara. Āriki e nā tētai tangata roa atu. Ko māua e ngā tamariki āpii, ia apaina ki te enua e tanu ara. Noo mātou ki te enua. Nā, ootoo ara i te pōti. Nā, te vai nei te Pāmati i roto, puia mātou i taua tuātau, ka tōia mai e taki varu, me kāre 10 pā ara. Vaoo rāi tāau e oti tāau angaanga, tūtakiia mai koe e 8 ora, e 15 tene i te ora. No, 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 no. Tika tika ai, tika tika ai, ngauru mā rima tēnei te ora. I roto i te mataiti tō ngauru ai. Nā, ko mātou, ko mātou tamariki, te au pāngi tō pakari oti ro e tātou, tātou pā ara e rau ki tau ere. O tātou ngā moe rā, o māua. Oti tāna ka tāpae atu. Nā, e kimikimi rā ko mātou pū e au iti ana mai. Oki mai rā te marama ko mua, tupu pou o tātou are, tā māua e tupu ake. Te vai nei ki rā ko māua e tā māua. Nā, tae mai māua ki rā, tātou pāra kāre i vai nei ki rā. Ko tāmore tērā, ko Pāpā Morua, tērā ko te tāpuku ki au e Tita. Kāre kia kōkō i au ki, tāpuku ki au e ki tonu. Nā, ko māua ia e rongo i tātou. Tae atu rā ki Tahiti. Nā, ngaro atu rāi aia, tae mai ki Nūtirēni nei 1977. 79, angaanga ki kō i James Hardie, tei reira aia. Ko ia, ko Rouru Mingi, Matapo Punua, ko Kokorira. Tokoā mātou ngā māpū tamariki Atiu. Tērā e moto mātai, tē mā mātai te ano ia. Māoa rava tēnā. Nā, ki kō i James Hardie, tei reira aia e teia tokotoru nei, ano atu te ā ki kō, tokoā ua mātou. Ki roto i te papa o te Atua. Pāpā Tapua, Urupa, te au Urupa Brothers, apai tērā company atu, te angaanga. E rua side o James Hardie. Apai te angaanga, ko tērā atu. Nā te au Atiu katoa i riro au. Nā, nō te tae mai te angaanga. Ano mai au ra ki konei, arai Pita Tana te tae mai ki Nūtirēni, āravei au i kōrā māua rāi i kō i James Hardie. Nā, angaanga rāi mātou i te ngāi rā ē, āravei au ia Pita, nā ka oki atu. Aere a Pita Tana te oki atu, ano ē. Karanga te māmā ē pae tū ea. Aere mai, tū mai. Nō reira ē, ua tū nō mai nei. Teia mā Māori i Nūtirēni. Oki rāi koe te au tangata nei nō mai te mea nei. Nō reira, tāku i kite nei. Ē, aere mai tēnei te toa. Tō mātou tupuanga i kō i te tuātau, kai ōne mātou, nā kāre kite mei teia, kai ōne. Ka ano mai te mōtī ki reira. Ē, te toa taime kai māmā. Taime kai māmā. Mea atu ka ano mai māna kai. Nō reira, tōna kai māmā mai, teia nō rāi teia tātou toa. Me āru mai, tōna moni, me iti tārā, me tai, me e rua tārā. Nō reira, o te aere mai, o te aere mai. Tēia rā oki nei, ui nei nā tōna vā, tō ui nei nā. Openga atu i te 91, 91, 92. Āravei au i kōrā nei ē. Ē, mei te mea rā iāia, kāre e akarongo motu ki te reo. Ki te mākina, āravei au, arā, Tama, āravei ana, āravei ana. Tama. Tāku i kite i tōna ora. I kō i James Hardie, ko ia tō mātou top operator. Ano tō, ko ia, ko Rouru Mingi, ko mātou ngā operator. Ko tangata Tama Tita. Ka oki tangata ko Ngā Tana tuku ki runga i te tīma. Nā, kāre rā rātou i kite ē ko Tama Tita. Te rapu nei i au, ka kake au ki runga i roto. Nā, aro i te tō, te angaanga o te rima nui. Mei nā, ngaro atu rā, ngaro aia. Akaruke a Matapo, akaruke a Rouru, nō reira kua oki. Ano mātou ki te tiki rā noa, auē, kua oki atu, 1992, 91, āravei akaou māua. Ko tō māua āravei akaou iāia, kua kite rāi au. Pāngaru. E kī rā tāna tēnei kona ki aina, tāna e rā rā mai, ko ina te tangata ko maki tūra. Ko teia ake ko maki kona, aere au te ko maki kona, ko tāna rā ko te kuru e tēnei. Karanga rā koia nā konei, ko tāna rā ko te kuru e tēnei, te ko maki. Tākore ana tātou nōna. Ē, te maata tātou ia rātou, kia ora. Tēnā e akarongo ana tātou i te mānga tuanga, e mānga ua. Pērā i te ingoa o te Atua. E te katoatoa, kia orana tātou i te aroa rānuinui o tō tātou Atua i putu ai. E te tāvini o te Atua, e Mone, e riro kōtou ei akateretere i tā tātou pure, tā kōtou Ekalesia, e tā kōtou akatere, tō kōtou iti tangata, kia orana i te aroa rānuinui o tō tātou Atua. E riro pū e tātou te taeake, te au tāvini o te Atua, kia orana, kia orana kōtou i te aroa rānuinui o tō tātou Atua. Tātou tei mātuapuru mai i raro i tō tātou ngutuare i teia aiai, i te akamaara, i te akararangianga i te oraanga o te tamaiti e akaoki mai e tātou. Tō tātou metua vaine tuku i tātou, a Mavero, kia orana koe. Tauturu mai rā te Atua iā koe, ō mai rā i te māroiroi i te tāvinianga i tō tātou iti tangata. Kōtou tei akararangiia ki te au tāoanga tūkētūkē i roto i te putuputuanga tei roto kōtou, nā te Atua e akamānuia mai ia kōtou. Tātou e te kōpū tangata, paparunga e papararo, kia orana tātou i roto i teia aiai. Tēnā tā kōtou i akarongo nei nō runga i te tamaiti. Tēnā katoa te papaanga tei papaia mai rā nō runga i te tupuanga mai o te tamaiti. E tēnā katoa te reo o te metua vaine akakite nā kia tātou e te kōpū tangata. Iāku, ia tātou roa, e ngā tapere tangata teia. Mē tare au, pou rāi i runga i tōku mangamanga rima te rārā nui o tātou i Akarana nei. Teia, e ngā tapere teia i Atiu, i Akarana nei. Te au rārā e tupu mai nei tātou i runga i tō tātou matu paepae. Tōku mangamanga, kāre pou tōku mangamanga mē tare, mei teia tātou. Nō reira te noo nei tātou, tātou kōpū tangata. Kōpū tangata tātou, tātou tei konei. E akarakara mai e aita. Ui te pū rā ia kātoatoa i tō tuakana. Nā rā, kia akameitaki i te Atua. Ko ia i apai mai ia tātou ki raro i te marumaru o Enuamanu i teia aiai. Āmui mai ia tātou ki raro i tō tātou ngutuare, i te akameitaki e te akararangi i tōna oraanga. Tā tātou i kite. Ko teia tamaiti, ko Teinakore, a te ama, e kasi mātou. Tō rātou tuakana e teina, ko te mea ko te ama. O tōku tupuna, ko tō tātou, pērā katoa te tokorua o te Māmā Rae One, ko Tangi tōna tokorua. E ko tō mātou metua, iāku, ko Kura Te Aka. E tungāne aia mā katoa. Tēnā e rā e reira konei. Tēnā oki tāku e noa atu ia kia wai o ni te au. E tā Kura e noa atu ia kia ka tū ko mātou ia. Nō reira, e tātou e te kōpū tangata, akamāroiroi tātou i roto i teia tuātau. Ko tātou te ngutuare, tātou e manamanatā tei tō mai i roto i tō tātou ngutuare. Te vai nei te au akauenga i roto i tō tātou tapere. Akamāroiroi tātou, kāre atu e ngāi o roi. Māroiroi i Enuamanu nei. Tērā te reo, tērā tamaiti, tēnā e noo nei, tērā katoa te akarongo i tōna manava. But I've got a broad shoulder to cry on to. If you need to cry on, you can cry on my shoulder. Nō reira, nō tātou e te kōpū tangata. I te tere nō māua i Rarotonga i te ātoro atu i tō tātou tungāne i te noa. Tei Rarotonga, ko tō tātou teia ngāi noo ei. I aere i te tere motu i teia tuātau. I kō rāua ia Akaiti rāua ko Tei te ngāi noo ei. E pērā katoa tētai au Atiu e noo mai rā i Rarotonga nō te akakoroanga o te maki. Tei reira rātou te ngāi noo ei, kua riro teia ngutuare nō teia ngā tamariki ei nooanga nō tō tātou iti tangata. Kāre rātou e ana ki tō tātou patupaepae, me kore ki tō tātou hall i Rarotonga, nā reira, i kō i te kāinga o Akaiti rāua ko Tei. Nō reira tei reira teia, tōna ngāi noo ei, i teia tuātau. E oki mai rā mei roto mai i te are maki, i a kau ki atu ei māua. I te rā e o i tōna maki i teia tuātau. Nō reira, i te rā e māua, kāre aia e noo roa. Nō reira, tauturu mai te Atua ia tātou i roto i teia tuātau. Kia akameitakiia, akameitaki i te Atua. E akamāroiroi nō te whateama ia tētai tuanga nei māmani o roto i teia, nā te kia ia. Reira te kōrero nei te Ariki ia tātou e te kōpū tangata. Tēnā te araara tā tātou e akarongorongo nei nō tā tātou tamaiti. Tēnā katoa tā te tauturu tiemani araara nei nō tōna tuātau i te nooanga i mua i tō tātou enua. Ko te tumu ara e uri e kōrero mai tāna te apii mai ia Teinakore. Tāna ko te ana, ko te ana kē ua, ko te tumu e ki Teinakore. Ko ia e kōrero mai te apii mai. Ko te mea nā reira katoa mai rā i roto. I te rai o te Atua tō mai rā i tāna nei Teinakore rā. Kāre rā, tō tātou oraanga ia, tō tātou tō te tangata Atiu. Nā, te karanga rā oki ē, tātou oki te Atiu. E kāre tātou i mātau i te oraanga ē we hug, we don't. Our life is we fight. We fight. That's how we live. Tātou tō pāpā rā ia, we don't. We never hug. No. E kāre rava i te mea hug. Because fight is our life. You fight to survive. If you can't fight, you won't survive. So, ko ia e tano, ko te tū ia o te oraanga, ko tā tōku tupuna i kite. Kāre tūkē rava. Ka uri koe, ka mamae koe, e inā koe kaimanga ai. E kāre koe e mamae, kāre koe e uri, kāre koe e kaimanga. Ko te oraanga ia o te tangata Atiu. We are proud people. Atiuans are proud people. Because we love to be Atiuans. Nō reira tano, akarongo kōtou tā kōtou metua e araara. Nō reira, tātou kātoatoa e te kōpū tangata, tātou te tangata Atiu. E ōronga akakite nō tātou nō teia epetoma i mua. Ka raveia tā tātou pureanga candle service, akamaaraanga i tō tātou iti tangata tei akaruke mai i teianei ao. Ka raveia tā tātou pureanga i te Sāpati i mua i tōna tō. Pureanga, aere mai tātou. E au taeake tā kōtou i inangaro kia akamaaraia. Ko te mea karanga nei tātou ē candle service. Ka akamaara tātou, ko tū ia ke ka nā, e tangata tētai tāau ka inangaro kia akamaaraia, ārāvei i tō tātou secretary. Nē. Tā kōtou ia ke tā i te Tāpati. Ārāvei kōtou ni ka te te mua ia te o kia ana mai. E au tangata tā kōtou ka inangaro kia akamaaraia, ārāvei i tō tātou secretary i mua i tā tātou pureanga ā te Tāpati. E te akameitakianga nō tātou, tātou i nanai i aere mai, nō tō tātou akakoroanga tō i māmana. Te nuianga o te ono o te manako i konei, kāre i te kimi moni, māri rā, kia āmui tātou i te ngāi okotai. Nō reira kāre ko te akamou moni ē, e mea tātou moni e te i tauta, kāre. Ko te mea nui i konei, kia āmui tātou i te ngāi okotai. Reira, manako e no tatou i te kai, tuku mai te Atua e tatou. Na ra, mua ka no to tikino teia, mei roto atu i to tatou iti tangata e Mamanu, tuku i te tai ngai iti i roto e ratou i te kopu tangata. E pera katoa, i roto atu i to tatou iti vaine i konei, te reo e Mamanu, Aunty Kura Matena, e pera katoa, ko e mana, tuku katoa e tatou i roto i teia tatou. Kia orana e te manuia tatou. Thank you, Mark. Kia meitaki te Atua no te au tuanga a tatou. E tera ko te akamaaraanga no ia i ta tatou tamaiti. Tena koe. Ia au e tae, to ratou ingoa, Pailo, Aua, o Nineva. I ki koe tau, ki ana e tia koe. Tei ratou nga toto. Ai ki te ora ta ratou anga. E te puka tapu. Aere koe ki tera kupu e pai e. Ia timu. A ua, aere koe ki te puka tapu. Ia timu. O nene wara. Te tuatua ra, te nene mo e te tona nga ko e kare atu. E Vaerua te Atua. Ko te aronga e akamori iaia, e akamori ma te vaerua e te tuatua mou. God is a spirit. For those that worship Him, worship in spirit and in truth. Kia orana nga ui tupu i to tatou enua Manu. Te noo mai nei to tatou nei. Kia akamanuia mai te Atua i to ratou oraanga. Te akapoto ua ia e koe, e te matakeinanga. You look good. Roto i teia, tatou nga koe. Nga mataiapo tutara e. Are you still taking photos? Tatou e noonoo nei i roto i to tatou, to tatou putuputuanga. Oh my, so in my. I kitea ai koe. Like you can make it Where's those photos? Kia orana, where's those? I te aroa nui o te Okay. Te au tavini o te Atua, tei karangaia ei reo ki te iti tangata. Ka tatou kona poini ia ratou te moe. E pumaana noku i roto i tera, ta ratou i rave e tae mai ki roa. Maata te mataora e te pumaana e tatou, tatou kite atu nei tatou i roto i teia ra. Ua atu te au tu manamanata. Te karanga atu nei te kopu tangata e, thank you ranuinui e noo mai. Oro mai koe i teia tuātau iti. Ko tā tātou tamaiti. E akamāramaanga nā tātou ki tū ki ai. Tōna oraanga, tei ō mai ana i te rau. Te kino, te meitaki, noa atu. Kua akaiti rā te Atua iāia ki runga i te tenga i tētai. God is the only person who can elevate. When you have gifts by actions, He will call you to do His work. Nō reira kia akameitakiia te Atua nō te oraanga o tā tātou tamaiti. Tēnā te o me tā tātou i kite koe, ē pērā katoa te o me tā tātou i tērā o tika i tōu tika i te pai ai. I te akatika i tōna tuku. E tō roto mai iā koe. Ka turu nui te puta mai. Kāre e ngaro koe nō tētai. Tae te mita. Tātou i roto i teia aiai, ko tātou metua vaine nō tātou. Apa mea i ai e ki te tā koako. Ko te mea ko tērā tā ko apai mai, akaari mai te rere i te tuanga. E toru i roto i tō tātou arataa. E ōu anga Tāvita, ē pērā katoa tōna tuātau māpū, tae rava atu ki tōna roa. His full dependence of mercy relying on God. He depended on God all his life. Kāre e tūkē tō tātou au metua i mua. Ē rātou e ora nei i teia. Kia meitaki te Atua. Te tāvini o te Atua, te tātou. Ia mātou. Ka maoro metua i muri, i roto i tā tātou ākono i te oraanga. I te aroa nui o te Atua. Oi vā atu te tātou, tā tātou au ekalesia. You know, I am blessed. Me aere mai au ki te enua manu, kai rāi ākono. Because, like Israel, one God people. So I believe when we come, you know, the only one, anything like this or whatever, we are one God people. Nō reira kia meitaki te Atua nō te reo. Thank you, Kathy. Well done. Ia rua rā mātou, te pē. Kāre rā te mea, pāpā. Maybe this is one of the highlights of your life, to stand in front of these beautiful people over here, to speak. But I believe this is not the last time. And of course, our dear friend, Mauro, thank you enough for opening your house for us to come together and talk about our brother here and his dear wife. Ē te vai atura, e tātou kātoatoa, kōpū tangata ngā tua e rua, a te tō o māmī Kere, māmā Kere, ē te kātoatoa, tō Tokoroa, pāpā metua. Family, te kātoatoa, thank you nō te aere mai i teia, kua kapiti tātou i roto i teia aiai, i te akamaaraanga. Ko tātou tungāne, ko tātou teina, tā tātou tamaiti akaperepereia. I runga ake, e te kōpū tangata i Sydney, te rave katoa mai rā i tā rātou tuanga, i te akamaara i te oraanga o tā tātou tamaiti. Kāre e tūkē i Mane. Ko e akameitaki i te Atua. E tā tātou pupu īmene, thank you ki te master choir, choir master. Tātou te koroma ki tā tātou te mane mone. Ka tū mai ki tātou ere te akene, tā tātou rave nei i roto i tō tātou. I want to thank my wife. Akameitaki i tāku. Tēnā nei ka akarongo atu o tō arataki ko nei. Tā mea rā moni tā kāpiti ki tā rā o e. Mea tau. Akameitaki i tō tāku e. Nā reira tāku nei pai a. Kāre pa mātou kū ka ko. Thank you, Andy. Reka, ē pērā ia mātou, tō pāpā. Akameitaki i tā tātou au vaine. Yo ki rātou i te kāne, te tā i te papa. Yo te tā tātou kure, e mātou te taime nei, ākono e te family, ai ko tātou mō tō rau nei, ka le no, apai rā tātou a tono. Yeah, looks like it's self-help, you just help yourself. So, thank you, Martin, and Daniel, and Tokoroa. I roto i teia aiai. A ngā ia te nā Pāpā Kiva. Hallelujah. Tēnā tō tātou tua mata. Mānea te tau nō tēia rā. E karanga atu kia tātou ē, te irinaki o Tāvita. Tuku aia ki tōna Atua mei tōna ou'anga mai, māpū, e pakari ua atu. That's also a message to us today. You cannot cut out the time when you were young. You will remember those times, and then again when you become a youth, you will ask the question, how did I make it here? And all of a sudden you're 60 years. And all of a sudden you're 80 years. Our son is 63 years. Is that right, family? That's about 22,995 days that the Lord had blessed his life. Then when you look at your own life and how old you are, you try and look at it as, how did I manage to be here? I should have been gone already. But by the grace of God, they're all temple because you put your trust and you want to do something. Because we are seekers. We seek to do the right thing for this temple of God. Ko'i mai rā au i tō tātou īrava mei roto i te puka Isaia 46 īrava 4. And even to your old age, I am he, and even to hoar hairs will I carry you. I have made, I will bear, even I will carry and will deliver you. E ruaine ua atu rāi kōtou, ko au nei rāi au, e tae ua atu ki te inainaanga o tō kōtou ūpoko. Nāku kōtou e apai, nāku i anga, e maranga kōtou iāku, nāku rāi kōtou e apai, e nāku e akaora. Pērā tā Isaia i tātā. Okay, the theme is, are you telling me what to do? Say after me, the theme is God loves you more. And it is Roman. More. There's a lot of two more, two more. Inangaro. Inangaro nui tō te Atua iā koe. God loves you more. I need more of you, my Lord. Tō tātou Atu i tōna au rā i te ao nei. Tā tātou tatau. Kia oki mai te 70 mei tā rātou ngāi tutu i aere ai, ma te rekareka. E te Atu, kua vī katoa te au tēmoni iā mātou i toou ingoa. Tērā Iesu, auraka kōtou e rekareka i te mea i vī te vaerua kino iā kōtou. E rekareka rā i tō kōtou ingoa, tātāia i te ao. That is a big statement that Christ had left to his disciples. No different with you and I today. You can do, we can do whatever you like in this life. But at the same time, God has prepared a place in heaven. Ui atu ki tō tātou māmā i konei. Inā, ka ui au, e māmā, e riri mai. E auntie. I tāku ui ana kia auntie. Aroa mai. Eaa te Atua i akaroa ai iā koe? I think this is an honest question. Hey, Mr Wong. Mē akarongo kōtou i te reo, māmā, ko taua vaine kino. Do you believe that? Mē ui rā koe ki tēia au tangata mei tēia te tū, tō rātou oki mataiti. Eaa te Atua i akaroa ai iā koe? You know what they do? They want people back in the world. O tēia te rima e point. Tērā, tērā. Kāre rātou e pau mai, kāre rātou e. They point, what's up there? That's our teaching finger. Yeah. Tēia te mea te rima, tēia te rima. E rima kino, māmā, e rima kino. Mē ui rā koe ki tēia aronga pakari, when you ask the old people, how come God to preserve your life? They don't normally answer you. They point where? They said, because I put my faith in God. I put my trust in God, not in man, not in the things of this world. And I know that God will look after me. Amen. Your work is not done. Kare taau angaanga i oti. That's why the Lord preserved their lives. Because he still had things to accomplish. So there's no difference with the life of Isaiah and the life of David. They accomplished what God has given to them. E ruaine ua atu ei kotou, ko au nei rai ia e tae ua atu ki te inainaanga o to kotou upoko, naku kotou e apai. Naku i anga, e maranga kotou iaku, naku rai kotou e apai, naku e kau, e kau. I roto i ta tatou tuanga tuatua no teia ra, teia ko tei akarongo kotou i roto i te Ekalesia. Te karanga nei te tata Salamo i roto i te Salamo, naau e te Atua i apii mai iaku mei toku ouanga mai. Any young person, I was admired, I was really encouraged what our brother was reading before. Any young person who wants God's blessing, my encouragement is we need to strengthen our relationship with God. True. How? Read God's word. Tatau i te tuatua a te Atua. O te reo, te reo pakari. Pipiria, te Puka Tapu. Ano mai tatau i te ara a te Atua. A te rua. Pray without ceasing. Eiaa e tukutuku i te pure. Fellowship with God's people. Aere mai putuputu i rotopu i te iti tangata o te Atua. And fourth, testify God's goodness. Akakite koe i te meitaki o te Atua ki runga i toou oraanga. Very important. If we have to grow spiritually, we have to read the Word of God. No one can change my life. It's the Word. No one can change your life. Only the Word of God can change your life. Well, I thought my father can change my life, even though he is a reverend orometua. But the Word of God can change anybody's life. How? When you read the Word of God, the Word of God says, "Don't do that, do that." Very simple. And the Word of God will lead you to more blessings. And this is one of it. You can stand in front of anybody, you can tell them about what happened to your life. Hallelujah. And then you can pray. What is prayer? Prayer is talking like this, communicating to God. That's the only time that you can talk to God by yourself. "Lord, I'm a sinner. Lord, I'm a hopeless. I don't know what happened. I didn't pass." God is listening. He's got two ears like ours. Then you look at the Word of God and say, "Just ask." You don't have to go to school to know about me. The Word said, "Just ask me, and I shall give you." And then you fellowship with the right people who say to you, "I will pray for you." And then you testify God's goodness, what the Lord has done in your life. Before, I used to speak stupid language. I just go with the flow. Whatever my friends say, I follow. But I don't say those things anymore. Amen? Am I talking to somebody here? You can do it. If I can do it, we can do it. Because our mouth is made for what? For blessings. The praises goes up, the blessings comes down. Kia akameitakiia te Atua, kia akameitakiia te Atua, kia akameitakiia ta tatou tamaiti, kia akameitakiia to tatou mama. And the more you start talking like that, more blessings will be added into your life. Pera, you don't have to go and visit somebody when they are sick. But you will. All you need to do is speak the word of God. And it is the word that come out of your mouth that will heal that person. The Lord Jesus always deal with the spirit first. Not us. We deal with the physical. We should be dealing with the spirit first. Aa toou maki? Aa toou maki? But our problem, we want to deal with the physical. You know how to heal. Jesus deal with the spirit of that problem. And then he said, "Stand up and walk." He deals with the physical after that. Always work. Praise the Lord. Nō reira ka ʻakameitaki i te Atua, ko tēia ka ʻakameitaki e mumu nei i roto i tōna oraʻanga. Tāna ʻakameitaki nei i te Atua. Mei tōna ʻōuʻanga mai, e tae rava mai ki roto i tōku ruaʻine. I roto i te ʻīrava 15, 16, te karanga: Nā tōku vaʻa e ʻakakite i tāʻau tuatua tika. Nā tōku vaʻa e ʻakakite i tāʻau tuatua tika. Tō tātou vaʻa, mei tāku i karanga atu kia tātou. There is power in what you speak. I roto i te ʻīrava rua ngaʻuru mā, kua kite mai koe iāku, i tōku au tūmatetenga e mānganui. Kua ʻakapūmaʻana mai rāi koe iāku. No doubt, the presence of God will always be with anybody that speak about God. Tei konei te Atua ia tātou. Tei roto i te motu, te oneone o Enuamanu. Te karanga te tuʻanga ʻopenga, tō tātou ʻīrava ʻopenga, tō tātou ʻīrava: Nāku kōtou e ʻakaora. I will deliver you. And God never break his promise. That's why, me ʻākara tātou ia tātou i roto i tēia rā, te maʻataʻanga i tō tātou iti tangata i roto i tēia rā, kua taea e rātou te 60 plus. Adequate, adequate. The reason, of course, trust in God all the time. Tēia ao, e ao mamae tēia, e ao manamanatā tēia, e ao ʻāvarevare tēia. Te mate nei te tangata i te ʻāvarevare. E ao tamaki, tamaki tētai, tamaki tētai. E ʻākara tāmou rā tātou kia Iesu, te tumu e te ʻakaoti i tō tātou ʻakarongo. Karanga mai a Iesu ē, tūmatetenga tō kōtou i tēianei ao. ʻAkamāroʻiroʻi rā, kua riro te rē o tēianei ao iāku. In this world you will have problems, but be of good cheer, I have overcome the world. If you have a problem that you're facing, that you're going through, look to Jesus, the answer, and the only one who can deal with our problems. Tātou i raro nei, ko tātou nei, ko tātou te rave i tāna ʻangaʻanga, kia ʻakatupu i tōna ʻanoano, kia ʻakakite i tētai ē, Jesus is the answer. And that's why David lived long years. ʻĀpiʻi mai koe ia mātou. David said that, ʻāpiʻi mai koe iāku, kia kite au i te tatau i ōku puke rā. Teach me to number my days. Every birthday that you have is a miracle. You know that 365 days. And you went through a storm, no storm. Hours, hours. But you made it. Because we put our trust in our Lord and Savior Jesus Christ. ʻAngaʻanga katoa e tau, kāre e pou iā koe i te rave. Te karanga atu nei mātou i mua nei ē, do it now. Do it. Kia ʻuna. Me kite tōʻou mārama, kāre e roa, tauturuʻia tētai, ʻōrongaʻia ki tētai. Ko te pātīreia tēia tā te Atua e ʻinangaro nei ia tātou. Kia ora, e tā tātou tamaiti. Te rongo atu rā au, metua tiakono. Being a deacon is not easy. But he's a deacon elevated into a position that always being in the fellowship of God's way. Ko tēia tā mātou tamaiti. E tauturu mai te Atua i tōʻou kōpū tangata te ʻano. Kathy, be strong. I let you know, there's no other places that you want. You can remember your dad, but you are the legacy today that will carry on. And I would like to know you more on your spiritual side. My prayer is for the family to come together always and to be reconciled. ʻAkaʻongi ia tātou nā roto i tō tātou Atu ko Iesu Mesia. Te ora nei tātou i roto i te vaerua, mē tātou i roto i te vaerua. Kia tauturu mai te Atua ia tātou kātoatoa, kia ʻōronga mai i te mārama, te kite e te pakari ia tātou e ora nei. Ko tātou te Atua e mou mai rā, te aroʻa o tō mātou Atu ko Iesu Mesia, te aroʻa o tō mātou Metua Atua, e te tauʻanga o te Vaerua Tapu, e nō te au tuʻanga toe tā mātou ka rave i roto i tēia aʻiaʻi, ei mana e ei tiaki nō mātou rava rā. Kore atu e te au mea kātoatoa i roto i te ingoa mana o Iesu, tēianei e tuātau ʻua atu. Āmene.